Јакшылар. Слер «Австрийский алтаецти» кӧрӱп јадаар. Австрияда изӱлер ойто ло башталды, 38-40 градуска јуук. Кӧрӧӧр, мындый кандый јараш кӧк суу. Мында дезе мындый Беверли-Хиллзке тӱҥей дезе частный кӧл тудуп алган улус. Нӧкӧрлӧриме келип, Алтайла мында тойо эжинип алдым. Јакшы јӱрӱгер, спортом заниматься эдигер. Јаан сабарды мынайда эдигер. «Австрийский алтаец» Telegram каналга ла YouTube платформа подписываться эдигер. Ондо јаантайын солундар болор. А чындап, ещё ӱзеери 11 июльдаҥ ала 30 июльга јетире мен отпускта болорым. Оноҥ улам дезе связь јок јерде амыраарым. Вот. Је, может, кезикте кырлардаҥ тӱшкеле, Макдональдс табала, ол эмезе дезе интернеттӱ јерлердеҥ мен је обновлениелер эдерим, но улай ла эмес не. Не учун дезе, ол ыраак јер болор. Јакшы јӱрӱгер, база барада. Иркит уул болорым, Алтайымды ундыбай јадым, јакшы јӱрер.